Küsü, Chüzo tütüo, pu poza hüvita tütüo, pu kulasu pasa rüna le kuvuri pü, pu tetse kri pungu, pu küsi, het na kena, pu kürü kürü, feet pungu mo inch kri pü. Pu tse toyo, Nuo Swuro, chüpa tümüza küsü, pu poza, pu Vechüsa Swuro, pu Porbami, pu hümi pu, pu tetse, kri pungu, pu küsi, ki je tina, pu kürü kürü, feet pungu mo inch kürü. Category lü chüpa kümüre küsü Chüzo tütüo Chokri area meta. Katü nau lü chüpa tümüza küsü Nuo Swuro mele püni katü tsü meta. I hichi hi senior category ko individual round na qualify ta le ko püza püslo. Künü show so 6 plus 3 plus 4, 13 qualify. Level 8 ko 6 plus 6 plus 6, 18 qualify. 6, 18 qualify. Ve kusa zo zo 6 plus 6 plus 4, 16 qualify. Ve kusa zo ta 6 plus 6 plus 6, 18 qualify. Team coach, team manager ko, nako yeli ma, kü buzu ko pa mo zo, kü ki to le kü na so so na se, se ho cho. 2 minute püvole. 30 second vole. Kapitena Oluchiri, chüpa kükre küsü, Chüzo tütüo, Chokri area alübele. Mu pü küvetho küsomsü lüpala do.